Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán Nowemba 2 ni nø, Vkàngpè Yesu Kristu vdùng taq shagóng dvchǿngshì bǿì, shì bǿì we pèmènvm chvngmaqò pvlacè dvpvt vjúrøt dvbāngì we, All Souls' Day, angni bóy lvbán gø íe. Yalvbán taq nø, tiq taq, shì yv̀ng vsvng rìò pvlacè dvpvt pàrvt vjúrøt naì ma, vní taq, kadvgvp kèní vjúrøt pv́ngshì yàngì ma, vshø̀m taq, pà vjú zí lúnè ma, wa we pvlacè kv́mnøt tvrà mvshǿr, mòngkà taqkèní gø, dvshat nø, nònggùn zí mvyǿe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà ciqrì nø, mòngkà tiqciq, bø̀nyà barvmi, 3 tut, 1 ciq kèní 9 ciq, mòngkà níciq, Roma 6 tut, 3 ciq kèní 9 ciq, mòngkà shø̀mciq, Mati dvbùshv̀ng mòngkà, 25 tut, 31 ciq kèní 46 ciq, vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nǿng vrv̀m, Nowemba 2 ni taq nø, Katolik shvngø̀mré mè taqkèní, Vkàngpè Yesu Kristu vdùng taq màvl bǿì we, shì vsvng rì dvpvt vjúrøt dvbāngì we, bóy mè tiqni gø í nø, vchak we angni gø íe. Weni taqø, Vkàngpè Yesu vdùng màvl bǿì, shì vsvng rì shvngbeò pvlacè, Gvray svng móngdàn yv́ngø, gúng lúnlv́m dvpvt, lvksv̀n, dvdvm nø, vjúrøt naì we, angni gø íe. Gvray vdùng, shagóng dvchǿngshì nø, shì yv̀ng vsvng rìò pvlacè dvpvt, vjúrøt na lòng svng, mvkv́mrì dvpvt nø, lvjø̄m màvl we íe. Inìgø, Katolik shvngø̀mré, rvcv́ngcèrì dvpvt nø, pvlacè kv́mnøt mvshǿr nvng, dvkv́mkà, tradition, vtóng tiq lòng ku, gvzà vchak we, vpǿ shvringshì nø, vjúrøt, dvbāng we bóy mè, angni tiqni gø íe. Ya bóy nø, Nowemba 1 ni, shànshér vsvng rì shvngbe kaq svng, shvgùn shvring we bóy angni mèpvng, Vkàngpè Yesu vdùng, shagóng dvchǿngshì, shì bǿì we, vnvm chvngrì pvlacè dvpvt, mìsa kàgvp núng nø, vjúrøt dvbāngì we, tvrà íe. Vrá nø, vkvt dø vjúrøt dvbāngì taqsórí, pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushaqì lòng gø, í nø, shì yv̀ng vsvng rìò, pvlacè nvng, vzø̀m nø, Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø, vjúrøt dvbāngkéì lòng gø, íe. Vrá, tv́n dvgáni, shì yv̀ng vsvng rì nvng, brìmbrìm shór we, Gvray svngò móngdàn yv́ngø tiqdø, vhømlv́m lòng svng, vlǿmshì lòng, ká mì lòng gø íe. Dènila taq, shì vsvng rì kaq svng, vjúrøt na we, mvwàò, shvngø̀mré rì gø, mvme v̄le. Inìgø, mònggv̀n taq, online media, vtán lú ngì dø tiqdvchá, døngman we tvrà, pvlacè kv́mnøt tvrà svng, gùn dvtøp nø, jejú angkàng, angpè angmè maq, angnvm angchvng rìò, pvlacè dvpvt, shvla we jejú bv̀nlì rì wáā nø, vjúrøt dvbāng, dvtan lòng svng, yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe, yalòng nø tv́n dvgáni dvpvt, døngman lòng svng, vchà ngò lòng, shvkse wáshì lòng gø íe, wa lòng svng, shá lúnshìe. Vrá nø, lvpat mvshǿr angdung, shìrì dvpvt, téwa nø, Vkàngpè Yesu Kristu vdùng, màvl bǿì we, shvngø̀mré rvcv́ngcèrìò, pvlacè svng, vjúrøt dvbāngì, mvshǿr angdung svng gø, dvtan mvyǿe. Francis móngdàn, Gvluni wa we, wamà rvgaq taq, shànshér we, Saint Odi Ailuí nø, angí shø̄ lòe. Gvluni, Monitri, Tvrá stik zùng taq, Nowemba 2 ni, 998 nǿng taqø, yalòng angni svng, mvcvt yà ngà dang, shá lúnshìe. Cv̀m we svmi móngdàn, Purgatory, yv́ng tuq we, pvlacèrì dvpvt, vjúrøt dvbāng we dang, shvdǿm dvshat nø, nònggùn zí pv̀ng yà ngà. Vrá nø shvrabíng koqkv́m Benedict 14í, vkvt dø Gvray vdùng shagóng dvchǿngshì, shì vsvng rì pvlacè dvpvt vjúrøt dvbvng we bv̀nlì nø, gvzà vdu we tvrà íe, wa AD 1748 nǿng taq gø, shvrabíng koqkv́m pè Benedict 14í vrá tiqkvt dvtú nø, nøt vrá weí mvcvt yà ngà dang shá lúnshìe. Vrá nø shvrabíng koqkv́m pè Benedict 14í, nv̀mlat tiqboq mònggàn mvzv̀m bìn dvgvp, 1914 nøng, 1918 nøng, WWI taq, shvrabíng koqkv́m pè Benedict 15í nø, shvrúngshúrì svng, weni taqø, vkàngpè kàgvp, mìcā svng, vshø̀m baq, núnglv́m, vmíng vkv́ng zíò taqsórí, shìyv̀ng vsvng rì dvpvt, vjúrøt dvzv́r yà ngà. Wervtø̀ yv́ngkèní, dèni høqshaq, shì vsvng rìò pvlacè dvpvt, vjúrøt naì we angni taq shvrúngshú wá jàùrì taqkèní vshø̀m baq mìcà kàgvp núngshì nø vjúrøt dvbvngshì we íe. Vkvt dø wáshì lòng nø cv̀m we svmi móngdàn Purgatory ngvzé nge taqø mvrà rvt dv̀mzí vhǿ mò we pvlàcèrì Gvray Gvsvngí jø̀ngjǿng ni dvsházā mvkok dvdí chutchv́ng lòng mòngzø̀l lòng svng zí lúnlv́m rvt dvtan lòng svng ká mì rvt íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaqé, cúnshaqì we lvpat taq jejú angkàng rì í we angpè angmè maq angnv̄m angchv̄ng rì svng dvjà angdang dang rvt jejú vtv̄ngshì vwv̄ngshì mvlú nì we ínìgø, mvrà vchutké vtoq vtip dvmv́m mvlú nì we ínìgø, All Souls' Day Gvray vdùng shìyv̀ng vsvngrì pvlàcè dvpvt vjúrøt nà we angni taq màvl bǿì we angdèò angpè angmè angcì angkàng angcǿ angcè angnv̄m angchv̄ng rì svng dvdvm nø mìcà gø̀mpaq rìtnìma we vlù gø̀mpaq shvrúng we dvgv̀m dvshèr nø vjúrøt dvbvng we noqngø̀m mìcà tvyø̄rì taq vjúrøt bóy taq kv́mnøt ni rúm ràìe, vjúrøt dvbvng ràìe. Vkvt dø vjúrøt dvbvngì we taq cúnshaqì we lvpat taq gø tv́n dvgá ni pvlàcè lvpat taq gø pvlàcè ìshøt kv́mnøt kùngwà téwa vtoshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng shá lúnshìe. Roma 14 tut shvngøtciq kèní 12 ciq vdùng taq nøngmaq cúnshaqì nìgø Vkàngpè dvpvt lè cúnshaqì we íe. Nøngmaq shìì we ínìgø Vkàngpè dvpvt shìì we lè íe. Wedø í rvtnø nøngmaq cúnshaqì we ínìgø shìì we ínìgø Vkàngpè angò wa íshàe. Yalòng rvtnø ni Kristu nø shìrì dvpvt gø cúnshìrì dvpvt gø angkàng wáshìlv́m rvt ang nø shìá mì nø vrá zun lúngì wa dvzv́r Polo taqkèní gø vkvt dø shvdǿm nø dèkvm yv̀ngshà. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq vkvt dø vjú røt lòng nø Gvray svng shvrúng lòng taq cúnshaqì we ínìgø shìì we ínìgø cv́n dvgø̀m nø vjú røt dvbvngkéì lòng íe. Vrá nø cv̀m we svmi móngdàn Purgatory mòngkà taq cv̀m we svmi móngdàn wa we màvl lòng svng angdung cèku tǿshì lòng mvyv́ngshì. Wepà dø shì vsvngrì dvpvt vjú røtna shvla we bv̀nlì svng wáā taqsórí vjú lún we bv̀nlì wáā lòng vléshìe wa nø gø mvshø̀n yà ngò. Vkvt dø shìyv̀ng vsvngrì dvpvt vjú røt dvbvng lòng nø Purgatory cv̀m we svmi móngdàn wa lòng svng ká mì rvt íe. Shì vsvngrìò pvlàcè nø chàng muqlàng móngdàng kaq tuqlv́m rvzaqe. Rvgaq tø̀m taq vléshì we mvràrì shvngbe svng dvshérā lúnkvt wa muqlàng móngdàng kaq svng gúng lúnlv́m v̄le wa lòng íe. Purgatory cv̀m we svmi móngdànò tvrà shànshér we mòngkà buk taq shvlá wacè dvtú we tvrà nø màvl. Inìgø Makabi mòngkà vní Makabi 12 tut 39 ciq kèní 45 ciq, tiq Korintu nítut 15 ciq, vní Timoti tiqtut 16 ciq kèní 18 ciq, dvtan 21 tut 27 ciq yarì taqø vrū we shø̀n yà ngà we mòngkàrì svng dvdvm vjáng nø cv̀m we svmi móngdàn vl lòng svng shvngøt dvtú we íe. Vjú røt dvbvngkélv́m lòng svng dvkv́m dang gø íe. Vrá nø 1545 nǿng kèní 1563 nǿng Council of Trent taq wa yà ngà we lìpùng svng gø dvtan mvyǿe. Trent nø Itali móngdàn tìbò tut kèní wamà tiq lòng íe. Edi 1563 nǿng taq waò we lìpùng mèyv́ng kèní Purgatory nvng shìyv̀ng vsvngrì dvpvt vjú røt dvbvng lòng svng vrá tiqkvt shvdøng yà ngà we svng shá lúnshìe. Shì bǿì we pvlàcèrì dvpvt vjú røt dvbvng lòng nø gvzà ni vchak dang íe. Gvzà ni vchak dang svng Katolik shvngø̀mréò tvrá mòngkà kàru buk mv́r CCC 1030, 31 mv́r taq gø vrū yà ngà lòng svng yv́ng lúnshìe. Shì lòng nvng cúnshì lòng nø lv̀ngdø̀m tìci mø̀í wa lòng svng gø yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Shì lòng nvng cúnshì lòng nø nøngmaq dvpvt lv̀ngdø̀m tìci mø̀í nø dvciq lvpat gø̀nshaq móngdàng kaq svng gong we bv́ngkà mèlè íe. Dvciq lvpat gø̀nshaq dvpvt nv̀mlat pv́ngshì dang gø íe. Shìlùng nvng zunlùng nø dvciq lvpat zaqlè wvng dìlv́m dvpvt tvlí ngà we mvbø̀n gvbà tiqlùng gø íe. Nøngmaq shvngbe nø tìni rvtø̀ taq Vkàngpè Yesu Kristu vdùngø shagóng dvchǿngshì nø shìlv́m rì wa íshàe. Inìgø kadvgvp kashvrà taq kadø wa shìlv́m lùng svng mvsháì. Vkàngpè Yesu shìá mì dang nvng zuná mì lùng nø shvngø̀mré rvcv́ng cèrì shvngbe dvpvt nøt vlǿmshì rà mè tiqlùng íe. Vkàngpè Yesu shì bǿì lùng nvng vrá zuná mì lùng í Vpè Gvray svngò shóngnøt svng vtoshì dèzá rìe. Dvbùì taqsórí shvgun shvring shvtàì nø noqngø̀ mìe. Vrá nø dvgǿshìlv́m ràe. Nøngmaq shvngbe gø tìni rvtø̀ taq shìlv́m rì wa íshàe. Wervt mòngzø̀l dø Vkàngpè Yesu Kristu vdùng shì nø shagóng dvchíngshì lúnlv́m rvt dvgǿshì ràìe. Yalòng nøng vrv̀m November 2 ni taq nø shì bǿì we pvlàcèrì dvpvt laksàn vjúrøt dvbāngì we angni tiqni gø íe. Wervt shì bǿì rì dvpvt gvzà vjúrøt dvbāng laq lú ni. Gvray vdùng màvl bǿì we nøngmaqò angpè angmè maq, angcì angkàng, angnv̄m angchvngrì, rv̀mnv̄ng rv̀mchvngrì vbáe. Angmaq svng dvdvm nø vjúrøt dvbāng we nvng shvla we jéjú bv̀nlìrì svng vpnúng tvlea nø vjúrøt dvbvng laq lú ni. Kv́m vsvngrì shvngbeò pvlàcè nø Gvray svngò dvsházā mvkuk dvdi shóngnøt nvng mòngzø̀l lùng taq dvciq lvpat nashì laq lú nò. Mòngkà tāshàì we shvngbeí gø Gvray mòngzø̀l lùng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà